अरे नाना, हेक्या तक मक्या कई भाव दी रो? अरे माँ, अरे 20 रुपया को एक मक्यो। ए नाना, मक्या खवाड़ियो के गुलाब जामुन खवाड़ियो? अरे 20 रुपया कई वे मक्या का? ए, माके खेता में दूजू हुड़ा खाई जा, तो इमे परवाह नी करे। ए, 10 रुपया ले लीजे, 5 रुपया मक्या का ना, 5 रुपया हेकवा का। ओ माँ, 10 रुपया मक्यो तो मारे पड़ रियो गाँव ने, कई 10 में दे दूँ थाए ने हेकवा का। यो भाड़ो तो कतरो महंगो वी रो है, यहाँ दुकान खोलने बैठो है मु, 5-10 रुपया तो कमावा दो ने, गवा दो। ओ माँ, अरे 20 रुपया में भी सस्तो है मक्यो, मक्यो घणो मिठो लागी रो है। अरे खाई ने देखो ती, एक खाई लोगा तो दो तीन लीने जाओगा यहाँ ती। ए नाना, 20 रुपया तो घणा वई जा। ए, दो मक्या ले लूँ, 15-15 रुपया लगा दीजे। माँ, अरे मक्या 20 में भी सस्ता पड़ रिया है, खाई लो। घणा मीठा है, नींबू लगाई, कारो नमक रगड़ी ने खा जो, आनंद ई आनंद। ए नाना, होड़े वारा, थारती बात नी कर री मु, मक्या वारा है की री मु तो। विसे विसे तू कई पहले बोल रियो करे है? ओ माँ, अरे 20 रुपया में महंगा कोनी, ए नरम मक्या है, थाके दांत कोनी, थाके हई मक्या है तो लई लो। ए पीरिया, रेवा दे तू। ओए, अणाती माती नी लेवागा। ई तो अणा के घरे मक्या पाक्या 20 खागा। ई पेला वाला मक्या अणाती खवाई रही। ए सोरा, असो डक्यारो मरियो, दो दो मक्या एक ही घंटे खाई रहो करे। कदी मक्या देखे नी के थाने? अरे डक्यारो, मैंने दो ही मक्या एक घंटे खाई रहो है, मो की रो है। यहाँ फांसरी पड़ी है, फांसरी थी ना मुंडो ने दांत तोड़ दूंगा। अरे माँ, अरे 20 रुपया में नरम मक्यो एक लई ने खाई ने देखी लो, ने लड़ा लड़ी मत करो ती। ए थाके दांत कोनी, थाके हई मक्यो है। ए नाना, ई देख, सब दांत सही सलामत है मारा। ए काकरा ने भाटा खाई जाऊं मु, असा हारा दांत है मारा। काओ माँ, अरे घणा दांत है थाके तो। अरे थाके टूथपेस्ट में नमक है कई? ए नाना, मारे टूथपेस्ट कई करे रे? ए लीमड़ा की डारी दांत गड़ू मु तो रोज। नमक ने शक्कर की मालूम कोनी मो तो। तो मक्यो दी दे मो 15 रुपया में। कई असो खराबड़ो पड़ियो करना ना। अरे माके पाकी जागा। अरे 5-25 मक्या तो मी व्यवहार वारा में दूजू फ्री में दई दा। ओ माँ, 5-25 मक्या ती व्यवहार वारा में फ्री में दई दो। तो मु कई व्यवहार वारा का माती लाई मक्या कटे। तो ताए 5-10 रुपया में दई दूँ मु। अरे मु मोल लायो मोल दूसरा पे ती। मारे घरे थोड़ी उगी रा के मक्या। पीरिया, अणा माए कासो मक्यो दे दे 10 रुपया में, कर लेगा ई तो, दांत घणा हार अणा के तो, सब सगरी जागा ई तो, हेकवा की जरूरत ही नी पड़े अणा के तो। ए नाना, पहले एक काम कर ले, मक्यो खाई ले। आखा के आखा कण पेट में उतरी जागा नी तो हेवड़ा कागला था पड़ेगा फिर। हाँ। अरे माँ, 20 रुपया को मक्यो लेणो हो तो ठीक, नी तो सालो आगे, दूसरा ग्राहक आवे यहाँ फिर। ए नाना, भाव कम नी करे तो असी कर, 10 रुपया को आधो मक्यो दी दे तू तो मो। ए मक्या की हरी पूरी वी जागा, ने खवाई को खवाई भी जागा, ने थारी बात भी री जागा, थारे भाव कम नी पड़ेगा। ओ माँ, ती कसी दुनिया में रो, थाने हुणियो आज तक के आधो मक्यो वेसे कोई? हैं, थाए आधो मक्यो दूं, आधो मक्यो और कणे वेसू मु? लेणो है तो पूरो 20 रुपया को है माँ। ज्यादा मो नई नई बाता बताई ने भाव कराई कोशिश मत करो ती। हाँ, लेणो एणो आई कोनी, ना वन्ना काम नी नई नई बाता करी है। ए आधो मक्यो ले लेगा नी, घणा हव लागी रहा वणे। दो दो मक्या एक घंटे कड़ी रो। वणे भला आधो कई, दो मुट्ठी कण दो तो खाई लेगा वो। ए वणे वेसी दीजे, वणा के 20 रुपया में महंगो नी पड़ रियो। ओ माँ, थाती मक्या नी खवा, ती जाओ यहाँ थी। मक्या खावा आया, मक्या। ओ माँ, यो सही की रो है। 60 रुपया का मक्या खाई रो यो। ने थाका ती एक 20 रुपया को नी खवाई रो। जाओ ती यहाँ थी। थाई घरे पाके में खा जो।